Săp lah wah đăng ma lĕ nau kơt nây rŏng ya, tơ mĭn nây, nây kơt wah kơt lah na, apa ya na ganh năng lĕ, lĕ rngôt nuih he, rnăk sa kơt, dăn lah wah đăng ma kơt nây sĭn nau rŏng ma he ma kơt đăng tât tơ yu ha kơt Kôranh Brah, săp lah wah. Kơ plah Brah Ndu, Brah Ndu ăn phung he, phung geh nau rŏng ti. Phung geh nau rŏng ti. Brah Ndu rŏng he, he rŏng. He tâm rŏng ndrăng he nơm, nây si kơ Tây. Năp lah he kơ i, ăp thôi. Có lòng nhiều giờ làm được. He kơ i, nhưng mà đừng làm he, phải lên. Kơt nau êng, ê lơi kơt siau đăng năm đây uy tín nau đăng ngai, ti măn del, kơt bu sa. Mông chroh, ăn mông khay ta lah, mông aơ gâp mĭn lah he lĕ di mông rlu, jêh ri sĭt i bôl sông sa, lah mông aơ nau kơ ri ăn ma rnăk sa rngot, bu oh hên, bu sumot, ma bu ndrel, rngot ndrel ma hăn păng. Yorlah i nau tât aơ he mâu jan ôh jêng. Na ta bu mlăk ta he, he ndơ aơ mâu geh khăch ma jan jêh ri joi. Ndơ he joi ri jêr geh ma he. Ndơ a lĕ mâu khăch ma joi ma geh tât. He mbơh sơm ăp ma păng đŏng. Rnăk sa ta tâm ban. Nây ma joi oh a lĕ. Păng he sa păng he mâu ndrăp ngăn. Nau bu mâu lach, mâu nach, Bu Nong mâu nach. Rmei săk he bôl Bu Nong rêh yôk yang a đê̆, ƀiălah nau bu ŭch ngăn. Hôn bu mâu di măt. Gâp mâu lah mâu janh lah đŏng ri. Yorlah bu uănh he, khă lah he cán bộ kađôi, nơh pa nơm sông sa, kra, tơr glet, kađôi nau bu uănh he jêng êng ngăn. Nau bu uănh he, khă lah he kađôi lah mpeh ma kan công an, giám đốc công an, mâu lah tỉnh trưởng, mâu lah he đại biểu quốc hội. Lah he kan têh nây. Bu kan he mâu geh bu chrêo. Khă lah he pah kan, nau bu uănh he mâu ôh kơt khân păng ta nau gâp mbơh pah kơt. Jêh ri he say, tu oh a, têng ma bác sĩ păng xét nghiệm mham păng nê, jêh ri bị nhiễm độc tâm săk ri, bu năl păng ta ndrung. Ndrung nây jêng bu 5, 6 năm. Mâu knŏng păng gâp mâu nau khât lah jung, oh nô jra đê, ăp ngăn đŏng khât. Ndrănh ma Yuăn ma nau đŏng, Yuăn nê gâp mĭn lah đê đăch đŏng gâp mĭn. Nhưng mà he nơh nau bu uănh jêng êng ngăn, jêh ri gâp ăp tât gâp hăn ta bri jun. Phung mpeh ma bri Yuăn nê, mpeh ma công an biên phòng, hoặc là công an bộ nội vụ tâm Việt Nam mâu đăp măn ôh jêng. Khân păng hoạt động 24 hour. Ôp bu nơm ê vay têch đah gâp nê păng mâu ăn đăp măn ôh. Jêh ri chèo păng khăng nê. Lúc nãy đợt thứ tư này đi Campuchia, đi cùng ba Bét thì nhiều cái rắc rối lắm. Chắc là ba Bét này thì có cháu ngăn hè. Chả chả. Soi lót mà ba Bét này là phải khá nặng. Ôm ổ đi sắt rồi là theo sai khách đấy. Đăp hik khât đăp oh bu lo bu an. Lah bu mrom hăn, jă păng khâu. Khâu, jă blik. He jêng gơm jêng. Ngăn đŏng oh hên, he kơ gĭt bu sơm. Yorlah điều đặc biệt nhất, một đứa em trai đã về với Chúa. Kỷ niệm nhất tâm hên đó, dù là thì giờ không có nhiều, gặp mặt rất là quan trọng. Ri rup hên ta nê, ri saơ. Hên chôk ndrel tâm rhon tâm ŭt. Nhất là băl he băl lĕ nê. Nhem, bơh lah. Aơ ma bơh nê. Bơh sĭt năm, aơ ma mâp bơh hên tâm rhon, nê bơh lah păng đŏng tâm rhon. Bơh gĭt bu sơm, nau gâp lah nê tênh hên. Bu sơmŭt, sơmŭt nung hên mê, brăp hăn. Nâm iăn nong, brăp lah kruanh lah, jŭn lĕ ta he tâm mâp. Nau gâp lah, nau gâp mâp ma rnăk sa, mê bu sơmŭt nơ. Bơh kơi nơ, păng jol prăk jay. Nơ, hŏ khay bơh bu jay. 4 khay. Nê păng kơl jol prăk ri, jol jay. Jay bri lĕ chau ueh ri tu nar bra tơ jut. Khlin tâm nar, tu nar ôi tât măng lăp. Păng lah geh hôm jay ueh hôm đăm măng. Nê, mê, ri lah bra. Nau nê yơh he saơ. Nar aơ nơh păng sĭt ma Kôranh Brah. Mâu geh nau ji, mâu geh nau ôr gêng, tâm mâp sông sa bơh ngơi. Nây dŭt ueh hên hên. Nar aơ nơh păng sĭt ma Kôranh Brah. Tâm nau Brah Ndu ngơi jơm puăn lĕ ngơi. Tâm nau Brah Ndu ngơi jơm geh nau kăp gân tâm he, phung chroh. Lah khât tâm nglay săk nơh. Khât yor ma nau tông mâu lah nau khât bunuyh, dĭng bu ma ƀư kơri he lah păng. Kah ma păng tông gơ, kah ma păng khât bunuyh. Ti bah he phung khât he jêng kơri. He gŭ ngăn, mir kăl si. Ti nau phung njrăng uănh ma he. Mâu geh kơri ôh. Bu uănh ma he. Tại bác sĩ Tê Ple he mâu gĭt nông. Ăp. Geh du huê tâm năm he năm ngoay nơh. Bu kơ ti ngơi tâm he năm ngoay. Bu he jơr đê, sĭt ta ri. Gŭ ri ta ăp nar, 15 nar, sĭt ta aơ. Ji kop nhi êt nhă. Hăn khám ma bác sĩ. Jêh ri bác sĩ tơ lah ndŭl proch mê lah hôm geh lah ôm ma di. Sông sa ri gŭ nau proch. Tât sĭt aơ lah di ma khám ndŭl proch lah ôm ma di. Mông dao săm mê mê. Ji, he njrăng năn. Di nar aơ nơh gâp sĭt ta ƀon di gâp njrăng nông ji. Di gâp mâu jang hăn nông, yor chăm ma pe puăn nar, gâp njrăng. Lah hăn ri mâu mê bu ăn he. Nau Brah Ndu ngơi jêng ndrôk sĭt Kôrintô 2, nkô̆ 5, trong 1. He gĭt tơlah ngih he gŭ njŭt. Bât lăp ta neh ntu aơ rah jêh, he mra geh ngih tâm n'ho ro, tâm ƀon ueh kalơ. Jêng ngih Brah Ndu ƀư, mâu di ti kon bunuyh ƀư. Nar aơ nơh he nau maak tâm he nơh geh nau kâp gân tâm Kôranh Brah. Ngih tâm ntĭt jêng săk jăn he, ôi aơ nar aơ nau khât mâu săch bunuyh. Jêh ri nau khât moh nau Kôranh Brah nar păng kuăl ri. Mâm roi, ndăm roi, bŭnh roi, ranh roi. Dĭng lah he vay lah nê u khât nê. Lah ma jŏ ji dăng kuar ma săm, ơ tih. Di đŏng ngăt. Lah ma khât jŏ nê, lĕ hôm nau he srô săm păng. Bơ̆ gâp tâm ban đŏng. Khât jŏ ha đŏng. Lor ma păng khât, păng rgum lĕ rngôch hên. Gâp ban ban đê. Păng joi lơi sŭr. Sông sa ndrel. Păng ntĭnh he di kon. Păng lah lĕ rngôch khân may srôh sâm mât. Mâu tŏng biăp khân may, mâu tŏng piăng khân may, lơi tâm chalak oh nô khân may. Păng ntĭnh đŏng i kônh i yơ hên. Păng lah mian i kônh i yơ sâm mât oh gâp ta kon, gâp ta rêh jêng. Tu pơh bơh kơi. Bơ̆ gâp dâk pĭch ôi, 4 mông ôi. Jêh ri luh bơr ti ngăn pôl pơih Bunong hăn. Săk, jêh ri hŏk, luh hŏk mham. Jêh ri hŏk mham kơt nây. Jêh ri mhôm tơ vin chroh nơh ta. Yor lah mông ri mĭ he nây bơ̆ he dơm, jêh ri yŭ he gŭ che êng jêh nơh. Yor lah vin ako mâp tât ta tê. Lah nơh mĭ gâp ri. Gâp mhôm tơ lah gâp ri. Jêh ri mĭ gâp pơ ta sư gâp ri. Gâp năng ri pĭch di gâp si đŏng. 4 mông ôi, păng tăch nơh. Nau khât geh nuyh gĭt lor, geh nuyh mâu gĭt lor. Ƀă mâu si krang nơh ƀă nơh. Lor păng khât nơh păng rgum lĕ nah trong ăn mâu ăn du ntil ndơ kri tâm ngih tâm vâl păng kho ƀă tŭk ƀai kho ao ƀai ao. Jep prăk ƀai jep ƀai jep nê mâu geh tâm rôk ôh jêng. Đă sai păng tâm ƀô. Tâm hŏm gâp ntĭm may tâm pe nar hơi păng sĭt nar khât. He mâu gĭt đŏng ôi a nar a ong đŏng. He kah tơlah rêh kah ta tu a lư. Kah tơlah rêh kah ta tu a lap kah lah păng. Kah tơlah rêh kah ta tu a kơpah mâu tŏng. Kah tơlah rêh kah ta tu a sah ndrŏng. Kah tơlah rêh kah ta tu a mâu tŏng. Nsok a ngut. Knŏng ƀăt lăp dơm jêng. Jêh ri dôl he rêh a yơh jêng rêh he Yuăn dơi lah nê. Ở thì người ta thương, đi thì người ta nhớ. Yơ. Gŭ jêh ri bu rŏng, tơlah hăn jêh ri bu kah gĭt. Găl joi nuyh nê, lah nuyh he mâu ueh nê. Geh nuyh he gŭ păng aơ ueh nê, ntơlah. Gâp gŭ ôh bu lo ueh nê, kơt ôh păng têk bu lah. A may găl a ndăm păng đŏng kơt ôh păng têk nti. Măng mâu ndăm bơh, ndăm he gŭ ndrel nuyh, mâu may gĭt njô, may ăn tât gâp hăn kahan. Ri mâu tâm pah he may. Păng bơh gay geh ôh may, ri gâp hăn kahan, ri lŏ kra khât tơlah păng mâu phat hăng may mâu têk, păng kah gĭt ndơ ri đŏng kra. Nê jêng nơh bu he lah. Gŭ nê bu rŏng, jêh ri hăn bu klŏng. Ở người ta thương, đi thì người ta nhớ. Lah nuyh mâu ueh nê, sai păng nê may. Vă păng mâu khât. Ti păng mâu khât, jơh khât păng nê. Nê lah ma thậm chí khât tê tâm mâu jêh ri. Gŭ sĭt đŏng. Thậm chí mâu păng nê. Mâu geh bu hăn brot hăn uănh. Lah nuyh ueh ngăn. Ueh hăn yuh he a, du khât du rêh păng. Biăp tâm vah, biăp tâm vah bôk, nsok, a ngut lah rot, pre rot, gâp đŏng ueh hăn păng. Khât nê, ăt kah gĭt đŏng. Jêh ri lah rêh tâm rŏng păng nê. Dôl he rêh a dơm, he blau tâm rŏng. Lăn khât mâu geh ôh. Jêh ri ôh bu lo a, gâp săng tiểu sử păng. Kah tơlah gâp mâu têk ma păng, gâp saơ păng ueh. Ăp tơ̆ păng ngơi đah gâp nê. Geh tơ̆ păng hăn, ăn tui păng kuăl gâp. Gâp saơ ăp may.